နီသွဉ်းသီးလိုꩻကယောင်ႏနာႏ ယပ်တန်ဗွေး ယလဲင်ႏနာႏ ပို့ဗွေးက မေတ္တာႏလွဉ်ႏတလာႏ အလိုႏသွဉ်းဗွေး မေတ္တသုတ်တဲ့သွဉ်း။ မွေးဒဲႏနွေး နီသွဉ်းသီးလိုꩻကယောင်ႏနာႏ မေတ္တာႏကမ်ႏပေႏ ထရပ်ꩻကမ်ႏခေႏ အဘောႏတဗွေး ယအရန်ဒါႏတကဲ ရက်ꩻဝင်ꩻလိုမ်း ရက်ꩻဗွေးနာႏလဲတသွူးတကါ မနီ ဗောဓ်ရက်ꩻအာႏတဲ့ ချံပါနက်အာႏလိုꩻပနာႏ ဗောဓ်နက်အာႏတဲ့။ နီသွဉ်းသီးလိုꩻရဲခဲကနာႏ ပပက်ထွုန်နီႏအစန် ကျွန်ႏကျဲသဂၢၢ်ပါစရာႏ မနီ နီသွဉ်းသီးလိုꩻကယောင်ႏနာႏ ဗွေးနာႏ ဝေဿန္တရာနာႏ ဝေႏတန်တရားလို အသည်းများပေးဝေနေ နီသွဉ်းသီးနာႏ ဗွေးနာႏ ဝေဿန္တရာသွူး လိုꩻစရာႏ လန်ꩻသြာႏတဲ့လန်ꩻကင်းႏစံ၊ လန်ꩻသြာႏတဲ့လန်ꩻကင်းႏစံ၊ နမ့ၢ်မွဲꩻသြာႏတသြာႏလိုꩻနာႏ စံတမူထီ။ လိုꩻပေႏလန်ꩻသြာႏ အမ်တဲꩻစံ၊ လန်ꩻသြာႏစံ၊ လန်ꩻသြာႏစံ၊ မွဲꩻသြာႏတလဲ ပေႏပေႏမွဲꩻသြာႏလန်ꩻစံ အမ်စံ အမ်စံလိုꩻသြာႏ မခွိုꩻလိုꩻသြာႏယို နစံတမူထီ နနီ။ နာႏလဲတမရီႏကြိုင်လိုꩻသြာႏ မွဲꩻသြာႏလိုꩻနာႏနနီ။ တနီသွဉ်းသီးတဲ့ ဗွေး ဝေႏဖေႏအမ့ၢ်နာႏတဲ့ ဝင်ꩻလသီးသွဉ်းသွဉ်း ဗွေးဝင်ꩻ သာ ဓု သာဓုတဲ့ နီသွဉ်းသီးနာႏ သာဓု သာဓု နီသွဉ်းသီးသေနာႏတၢ် ဗွေးနာႏမနီ နီသွဉ်းသီးအစုံႏကဲနနီ။ တခက်တလဲတၢ်ဖိုးကို အကမနီသေနာႏတကါ ဗွေးနီသွဉ်းသီးဝေႏဖေႏလဲကရော ထူႏတွားတွား ကုသိုလ်ယိုနု သီးအို သာဓု သာဓု သာဓု။ ဗွေးနီသွဉ်းသီးအစံနာႏနာႏတဲ့ ဗွေးဝင်ꩻသာဓုတဲ့လာနီ ပတ္တိဒါန ပတ္တာနုမောဒနာ ကုသိုလ်အိုတုမီးတဲ့လာတဲ့။ သာဓုမုံတဲ့။ သာဓုမုံတဲ့လာ ဝစီမုံမုံတဲ့နီသွဉ်းသီး စီးဖောင်းကိုစီးမုံတၢ် သာဓု သာဓု နီသွဉ်းသီးကသာဓု နီသွဉ်းသီးသာဓု လဲဆိုမလဲနမနီခိနမနီ စီးနမုံတဲ့နီသွဉ်းသီးက မနီ မင်္ဂလာတဲ့ မင်္ဂလာစံနာႏစီးလိုꩻနနီ။ နီမလဲစံငါအာႏဖုံးတဲ့ သာဓု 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 သာဓုဆိုမလဲလဲခဲ အိုတုမီးတဲ့နီသွဉ်းသီးလာကျော် မရီယန် မရီယန် စရာပါယဲသပါကလော။